जय धर्मे। तो अक्कुन चूल्हा पूजा नना लगदम, तो इन्ना सचमुच नम्है मंडी अमख़ी ओंडका के बाद नू ना बेमार सेमार बहुत बंदत। तो चूल्हा पूजा के मंजका के बाद नू मंडी नू, अमख़ी नू, तीखिल नू, दाली नू, मतलब पूरा का पूरा नम्है मंडी बीतना एड़पा नू धर्मेस गही, चाला आयो गही, करम बाबस शक्ति मनी काली और मंडी अमख़ी ओंडका के बाद नू अइय्या ती स्वास्थ्य मन्नर आलर। स्वास्थ्य इसलिए मन्नर कि इन्द्रिम चीजन चार्ज नन्ना मनी। तो चार्ज मनी काली नाम मंजका के बाद नू, तो अइय्या ती ओंडका मंडी ख़द्द ख़र्रा होरमर सुख जीवन व्यतीत नना और पति पत्नी नू प्रेम, ख़द्द ख़र्रा नू प्रेम और दव दव विचार कुंदी। एकासे एम चूल्हा पूजा नना लगदम इन्ना जजपुर पद्दा की धरती नू एम एरा लगदम। जय चाला आयो। हे चाला आयो, हे करम बाबा। हे चाला आयो, हे करम बाबा। हे करम बाबा, हे चाला आयो। हे करम बाबा, हे चाला आयो। एम मिली जुली चूल्हा पूजा नना लगदम। एम मिली जुली चूल्हा पूजा नना लगदम। अतख़ा गने अम्म चिआ लगदम। प्राकृतिक अतख़ा गने अम्म चिआ लगदम। धर्म बिल्ली दगर की चूल्हा पूजा नना लगदम। धर्म बिल्ली दगर की चूल्हा पूजा नना लगदम। मंडी नू, अमख़ी नू, तीखिल नू, दाली नू। मंडी नू, अमख़ी नू, तीखिल नू, दाली नू। शक्ति चिके चाला आयो, करम बाबा। शक्ति चिके चाला आयो, करम बाबा। हे सत धर्मे। हे सत धर्मे। चूल्हा नू शक्ति। चूल्हा नू शक्ति। हे चाला आयो। हे चाला आयो। चूल्हा नू शक्ति। चूल्हा नू शक्ति। हे करम बाबा। हे करम बाबा। चूल्हा नू शक्ति। चूल्हा नू शक्ति। हे शक्ति खूंटा। हे शक्ति खूंटा। चूल्हा नू शक्ति। चूल्हा नू शक्ति। हे सिरासिता। हे सिरासिता। ककड़ोलता। ककड़ोलता। चूल्हा नू शक्ति। चूल्हा नू शक्ति। हे धर्म कंडो। हे धर्म कंडो। चूल्हा नू शक्ति। शक्ति। हे डबनी चुआँ। चूल्हा नू शक्ति। चूल्हा नू शक्ति। हे चाला आयो। हे चाला आयो। हे प्रकृति। हे प्रकृति। हे धरती आयो। हे धरती आयो। चूल्हा नू शक्ति। शक्ति। हे डंडा कटना की शक्ति। शक्ति। प्राकृतिक ही शक्ति। शक्ति। अम्म, हे घर की शक्ति चिके। मंडी अमख़ी ओनोम मोख़ोम, स्वस्थ रओम चाला आयो। मंडी अमख़ी ओनोम मोख़ोम, स्वस्थ रओम चाला आयो। सिंदरी पूंप तीखिल चिआ लगदम चाला आयो। अम्म सिंदरी पूंप तीखिल चिआ लगदम चाला आयो। मंडी अमख़ी ओनोम मोख़ोम। मंडी अमख़ी ओनोम मोख़ोम। शक्ति रओ मंडी अमख़ी। शक्ति रओ मंडी अमख़ी। शक्तिशाली मंडी अमख़ी ओनोम मोख़ोम। शक्तिशाली मंडी। स्वस्थ रओम, प्रेम से रओम, अन्ने एमागे अन्नो दन्नो अमख़ी नू चिके, धर्म बिल्ली दगर की नाइन सारनाथ बाबा अगुवाई नू पूजा नना लगदम, चूल्हा पूजा आशीर्वाद चिके। जय चाला आयो, हे चाला आयो, हे सत धर्मे। हे चाला आयो, हे सत धर्मे। चूल्हा ती बीतोम ओनोम। चूल्हा ती बीतोम ओनोम। छुआछूत मल ननोम। छुआछूत मल ननोम। एकसानुम कालोम बरोम। एकसानुम कालोम बरोम। ओनोम मोख़ोम, होरमर गने ओक्कोम इलोम, होरमर गने ओनोम मोख़ोम। छुआछूत मल ननोम, एमागे सहायता चिके। पूरब पश्चिम उत्तर दक्खिन। पूरब पश्चिम उत्तर दक्खिन। कोंड़ा कोंड़ा चइर कोंड़न रछा ननके। कोंड़ा कोंड़ा चइर कोंड़न रछा ननके। हे चाला आयो। हे चाला आयो। हे चाला आयो। चूल्हा नू शक्ति चिके, मंडी अमख़ी नू शक्ति चिके, मंडी अमख़ी ओनोम मोख़ोम, स्वस्थ रओम। एम फल चिआ लगदम और संगे संगे दान दक्षिणा चिआ लगदम। आशीर्वाद चिके, जय सत धर्मेस, जय सत धर्मेस। तो ई लेखा छोटा सा विधि नना की चूल्हा पूजा नंजका के बाद नू मंडी नू, अमख़ी नू, तीखिल नू, दाली नू बहुत शक्तिशाली आशीर्वाद मनी काली। बस अक्कुन ध्यान चिअना रई, चौकलन, अक्कुन ध्यान चिअना रई कि मंडी बीतो बेरी जो तीखिल सजदत, आ तीखिल नू धर्मेस गही नामे ननर की, चाला आयो गही नामे ननर की थोड़ा सा मिलबअना पड़ रई। जब थोड़ा सा मिलबओत तो होले आ तीखिल शक्ति मनी काली। तो आ तीखिल शक्ति मंजका के बाद में जब मंडी बीई, तो पूरा मंडी नू धर्मेस गही, चाला आयो गही, करम बाबस गही शक्ति मनी काली और अदिन ओंडका मोक्का ती स्वास्थ्य रअना, एड़पा नू प्रेम भाव से रअना। तो ई विधि एकासे लगिया, अदिन नीम तेंगना गही कोशिश ननके। जय चाला आयो, जय चाला आयो। ले चाला। ले धर दिया। तो ई लेखा दिन तीन पस्ती एम तीखिल चिदम की तीखिल शक्ति तीखिल को शक्ति तीखिल नू थोड़ा सा ना इन्ने मल ननर की मिलबअना पड़ रई, सहयोग दर गोहरारना पड़ रई थोड़ा सा कि मंडी अमख़ी नू नीन आशीर्वाद चिके चाला आयो, मंडी अमख़ी ओनोम मोख़ोम, स्वास्थ्य रओम बअर की इन्ने सजना पड़ रई। तो एकदम बिल्कुल एड़पा नू धर्म की शक्ति कुरी काली, तीखिल दाली नू धर्म की शक्ति कुरी और बढ़िया से रअना। जय सरना। जय सरना।